Jak malinczi spiéwôk kaszëbsczi do nieba sã dostôł. Jónk béł sërotą òd môłégò knôpa. Nënka jegò ùmarła, czej jesz béł czësto môłi. Pòczi jesz tatk żił, bëło jakò takò, ale za pôrã lat ùmarł i òn. Biédny Jónk béł baro głodny i zmiarzłi, a bicé bëło jegò dochlebim. Jak le përznã pòdrósł, mùszôł w lece gãsë pasc na łączce kòl mòrza. Spiéwôł so przë tim wiedno pòbòżné spiéwë. Głos miôł tak pëszny, że méwë, lôtającé nad mòrzã, nadlatiwałë do nie, bë słëchac jegò spiéwaniô. W zëmie Jónk, òblokłi w stôri, pòdzarti, jesz pò niebòszczikù tatkù wãps, mùszôł wòdã ze stëdni z drëdżégò kùńca wsë nosëc. A wieczór w kące kòle piécka plótł kòsze z witk abò miotłë z brzozowinë wiązôł. Przëszła Wilëjô. Sniég padôł ju òd pôrã dni tak, że wszãdze bëło biôło, a na òknach mróz swòje kwiatë wëmalowôł. Jónk przëłożił nos do zmiarzłégò òkna i wëzérôł. Dzys je Wilëjô, jiny knôpi pùdą ze szopką pò wsë spiéwający. Jak rôd bë Jónk téż z nima chòdzëc. Wiedzôł jednak, że mù na to nie pòzwòlą. W ti chwilë wlazła do jizbë macocha, da mù zarô jednégò bùgra, a rzekła: Cëż të tak stojisz i sã gapisz, jak Żid w Pòna Jezësa? Jakbës robòtë żódny ni miôł. Marsz do robòtë! Kôza mù sã na glënianą pòdłogã sadnąc, midzë kòlana pòstawiła mù szëroczk z maczem i kôza mù nen mak wëcerac. Niebòrôk trze, co mòże przë dëszë, a co chwilã òbcérô so rãkôwã pòt i łzë, co jak groch spôdają. W tim czëje, jak knôpi ze szopką przëszlë pòd dwiérze, a spiéwalë kòlãdë. Terô ju nie wëtrzimôł dali. Pòrwôł sã ze zemi, bùchnął drewnianą kòrką w szëroczk, le nen na kawałczi rozlecôł. Ùrzasłi wëlecôł bùten i zaczął biegac wiedno dali, jaż całi kawał za wsą, ùmãczony sôdł sã za grëpą sniegù i òstôł sedząc. Cëż terô zrobic? Dodóm miôł strach jic, bò bë mù gwës macocha nie darowa zniszczonégò makù. Grużdżąc sã, mëslôł: Przesedzã tu tak długò, jaż zaczną w kòscele spiewac. Tej pùdã na pasterkã. Wieczór nadeszedł, a na niebie zaswiécëłë sã pierszé gwiôzdë. Jónkòwi zdôwa sã, jakbë czuł dzywną, paradną mùzykã i spiéwã. Chcôł sã pòdniesc i jic do kòscoła, le bëło mù tak dobrze, że czuł sã na skrzidłach lecący do nieba. W niebie béł w nym czasu wiôldżi kłopòt. Prawie jesz Wilëją jeden z młodszich aniołów béł cekawi, jak na swiece wëzdrzi. Wëskùbôł so w niebie dzurkã i wëzdrzôł na swiat, a że tam béł mróz i zëma, przeznobił sã i na wilijny wieczór ni mógł nick spiéwac. Doczuł sã ò nym kłopòce swiãti Izydor i rzekł: Wa le sã nie jiscëta. Wiém, dze je dobri spiéwôk. Czej jem òstatny rôz na jeseni béł na zemi pòmôgac kaszëbsczim gbùróm òrac, pôsł tam malinczi knôp gãsë i so wiedno piãkno spiéwôł. Tegò le so terô sprowadzta do nieba. Zlecôł téż zarô jeden ze starszich aniołów na zemiã i nalôzł ùspionégò Jónka na sniegù. Wzął gò na skrzidła i przeniósł do nieba. Dzëwòwalë sã swiãti i patriarchòwie nieba, czej w nocë kòle żłóbka Jónk pò kaszëbskù zaspiéwôł swòjim apartnym głosã. Bi, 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 Jezëskù, hewò w kùmkù w sanëszkù, aniółkòwie spiéwają, pas